Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai zawn rai nna galoi mung mungga madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang grau nna shaman ya u ga. Ya ndai bat hta gaw, anhte mungga ga baw hku nna, Mai Hpang Hpun ngu ai ga baw hte e garan kachyan mayu hku re ai. English hku gaw, The Parable of Fig Tree i, Mai Hpang Hpun a ga shadawn ngu ai hte e, ai mungga hpe garan kachyan mayu hku re ai. Mahta tawn da ai chyum mungga ni gaw, Luka laika daw kaba 13 kaji 6 kaw na 9, Yawhan laika daw kaba 9 kaji 7 hte Luka laika daw kaba 13 hte e 3 i, daw kaji 3, ndai ni hpe e mahta nna jawm n-gun la ga ngu nna yawng hpe e ga saw dat ai hku re ai. Ya anhte ndai Mai Hpang Hpun nga ai hte gaw, anhte gaw Madu Yesu asi n si na dagam kau ai Mai Hpang Hpun e chyu wa dum dum rai nga ai. E rang gaw, ya ndai Mai Hpang Hpun gaw Chyum Laika hta e tsawmra rawng ai i? Rai timung, ya ndai Mai Hpang Hpun gaw dai hpe tsun mayu n re ai. Madu Yesu shi rai n si hkam shi yang i, ndai bat mi lapran kaw nna, Madu Yesu Mai Hpang Hpun e wa yu shaloi e hkraw i na e asi n si taw majaw dagam kau dat ai. Ndai gaw kaga san san. Ya dai ni n-gun la na lam gaw ndai lam hku n re sha, Luka laika daw kaba 13 i, 6 kaw na 9, dai kaw rawng ai lam ni rai nga ai. Ndai Madu Yesu tsun ai, ndai ga shadawn ngu ai, ndai parable ngu ai ndai ni gaw, de du n tsun ai sha i, shinggyim masha hpe ading tawk n tsun ai sha, shi hpe, ndai hpe, Myen hku gaw toi wai nna tsun ai, Jinghpaw hku rang gaw, nang hku koi nna she i, chye na la u ga, ngu ai lachyum rai nga. Abai nna mung Madu Yesu tsun yang gaw, galoi mung loi loi re sha ni tsun ai. Shi gaw masha hpe grai chye yu ai. Masha gaw hpaji chye ai tsang i, masha gaw hkauna galau ai tsang i, hpabaw tsang re ngu hpe Madu Yesu gaw grai chye i, hpaji chye ai du gyi salang nga jang, du gyi salang ni lu sha ai madang hpe shi tsun ai. E rang gaw, law malawng Madu Yesu a na mungga madat hkam la ai ni gaw yu yu masha ni law ai i. Dai re ai majaw, Madu Yesu gaw ndai chye na loi ai lam ni hpe law law ndai ga i, parables ngu ai ndai ga shadawn hku na law law tsun ai. Anga i, nga hkwi ni anga na lam tsun ai. Hkauna galau ai nga ni hpe gaw, nye kandang gaw hpai loi ai hte lit mung tsang ai, nga nna tsun ai. Mara yubak galaw ai num ni hpe shi yubak rat dat ya wa re, dai hku nga nna tsun ai. Gumhpraw myit marin ai wa hpe gumhpraw gaw kara hku re ai, ngu ni hpe tsun ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, Madu Yesu tsun ai lam grai sang lang ai. Kalang lang shi a ga shadawn ndai ni gaw nau hkra wa ai, nau i hti yau ai Myen hku gaw i, dai majaw, Hparishe ni n dang hkam ai, dai rai nga ai. Ndai hpe anhte mung bai hkaja yu ga, nang gaw Chyum Laika anhte hti yu ga, Luka laika daw kaba 13 kaji 6 kaw na 9 i, Chyum Laika lu ni gaw dai galam na hti yu ga. Ndai ga shadawn mung shi tsun wu ai gaw, masha langai mi shi a tsabyi sun hta hkai da ai mai hpang hpun langai mi tu lu ai rai nna, dai hta na i asi sa tam yang n mu wu ai. Dai rai nna shi gaw, "Yu u, ngai 3 ning tup dai mai hpang hpun hta na asi sa tam timung n mu we ai. Dai hpe kran kau u, hpa rai ga lahpawt tu nga na a ta?" ngu nna tsabyi sun lajang ai wa hpe tsun wu ai. Dai wa gaw, "Madu e, dai ning sha gaw naw tu nga yu u ga, de a i nhpang grup e ngai htu kapun nna hpun apawm i na we ai. Dai hpang asi si yang gaw tu nga u ga, asi n si yang gaw nang kran kau na rai nga ai," ngu nna Madu hpe htan wu ai. Chyum mungga gaw ndai rai sai. Mahte laika, shara nga le, Luka laika daw kaba 13 i, kaji 6 kaw na 9, ndai mai hpang hpun ngu ai, tsawra ai manaw manang ni mu ga kun? Ndai maihpang hpun gaw, i, Myen hku gaw timbaw dahpan pyin nga, i, anhte bum ga kaw tu ai gaw, sawksak lahpaw raw re, sawksak lahpaw zawn re hpe tsun ai rai nga i, dai sawksak lahpaw mung rai nga ai, lakum hpaw hpe tsun ai, i, lakum si hpe she, shi gaw alap gaw sanghpaw si zawn re, dai jang timbaw dahpan nga tsun ai, Myen hku gaw, i, i, alap gaw loi mi sanghpaw si zawn re re lu ai, kye chyum, kye chyum re, i, asi gaw maihpang hpun raw re sa, maihpang hpun mung dai hte maren sha re, shanhte amyu aza bung ai. Shi gaw, ndai nam kaw tu ai, nkau mi a, i, Myen hku gaw ayang pyin nga jang gaw, masha n mai sha, i, ndai masha mai sha baw myu mi, di na e manam dat jang e, wi, kaja manam pyaw re, nam hkan e anhte di sha sha re, dai zawn re rai lu ai. Rang gaw, ya anhte ni ndai hpe gara hku sharin la lu na ta nga yang e, shawng ningnan e, ndai gaw Madu Yesu tsun dat ai gaw, grai lachyum rawng ai, hpan myu masum rawng ai yaw, ndai gaw anhte grai sharin la mai ai. Ya nang gaw e, hpaw tsun mayu a ta nga yang e, ndai, i, tsabyi sun ngu ai sun ting a madu nga ai, n re ni? Nambat lahkawng gaw, dai sun ting hpe gawn lajang ai, i, sun hpe gawn lajang ai wa ngu ai nga ai. Bai na dai hpe, sun kaw e tu taw nga ai namlaw namlap, hpun asi ni ngu ai hpan masum nga. Rang gaw, ndai sun hpe e madu ai, madu ngu ma nga, dai yu. Dai hku re, i, shi ninggam hku nna ye, sa wa yang e, mai ai. Ya nang gaw anhte ni sharin la lu lam gaw, lang hte lang Chyum laika ning re, kaji kajaw re ni anhte hti yang n chye na man ai, i, hpaw hpe tsun mayu kun nga rai mat na. Rai timung, nang gaw anhte chye na lu ai gaw, nambat langai chye tawn da na matu gaw, ndai tsabyi sun madu nga jang gaw, galoi mung Karai Kasang re hpe anhte ni chye lu ai. Ye, ndai tsabyi sun ngu ai, ndai sun ngu ai ndai gaw mungkan hpe tsun ai. Yaw, anhte nga taw nga mungkan hpe tsun ai. Bai na ndai sun hpe gawn lajang ai ngu ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi shing n rai yang, Madu Yesu re, galoi mung dai hku re. Bai na she, ndai hpun ngu ai, asi si ra ai hpun ndai ni mahkra gaw, nang ngai anhte shinggyim masha ni hpe tsun ai. Asan sha re, i. Dai kaw e, ndai Chyum laika gaw anhte madat yu ai, hti yu ai shaloi e, tsabyi sun madu wa mahtang, i, sun kaw sa yu nna, asi n mu ai majaw, anyum taw nga ai ga hpe na lu ai re ai. Ndai grai ahkyak ai. Dai hku shi tsun, shi hkrai hkrai e shi tsun nna, tsabyi sun galaw wa hte tsun shaga ai lam hpe anhte ni na lu sai. Rang gaw, ya nang gaw e, hpaw hpe mu lu a ta nga yang e, tsabyi sun madu wa myit htum nna e shi ngoi taw nga lam hpe anhte ni mu lu ai. Hpa majaw ngoi taw a ta? Myit anhte hti lai mat wa sai hte maren, tsabyi sun madu wa sun sa yu shaloi e, 3 ning ting shi hkai ai nga. Rai timung, asi sa tam yang n mu ai. Ya nang gaw anhte ni chye na lu gaw, hpaw rai nga yang e, Chyum laika hti yang e, dai majaw grai ahkyak ai ngu yang, Chyum laika hpe hti ai shaloi labau ni atsawm di hkrak di anhte chye hti ra. Yu ya, nang hku hti dat ai hte e, lachyum gaw gara hku byan la na, i, gara hku bai htai la na. Dai majaw Chyum laika gaw galoi mung rawng ai, ndai Israela amyu ni hpe tsun ai laksan nga ai, mungkan shinggyim masha ni hpe tsun ai laksan nga ai, Hkristan ngu ai ni, anhte kamsham ai ni hpe bai tsun ai lam nga ai. Dai re majaw, nambat langai anhte lachyum byan la ra gaw, Israela ni, dai shaloi Madu Yesu gaw, hpa majaw dai ga tsun ai. Hpa seng nna dai ga shadawn jaw ai. Shi a na naingan ye background i, ndai mung masa background gaw hpa baw? I, shi a na ndai nga prat nga sa madang gaw hpa baw ngu hpe atsawm shawng chye kau ra. Ya dai ten hta, ya Madu Yesu tsun ai, ngai 3 ning ting ndai hpe hkai ai, lajang ai, nga tsun ai, ndai hpe rang ai, nga tsun ai. Dai shaloi gaw, manghkang gaw, Madu Yesu hte Yawhan, hkalup shara Yawhan shan lahkawng yan, Karai Kasang a magam gun ai hku nna, mungkan ga gaw, Karai Kasang a nli hpe gat hkai ai masum ning rai mat sai re, dai yu. Dai hku rai nna, aset atoi nga, dai hku rai nna, matut ai lam nga. Madu Yesu mung, dai mungga sha htawn ai, hkalup shara Yawhan mung, ndai hkye hkrang la myit malai lu mu, myit malai lu mu, ngu ai mungga htawn wa, masum ning rai sai. Shawng nnan e gaw Madu Yesu gaw, Israela amyu ni kaw shawng sa ngu dai rai nga. Israela amyu ni galai shai nna ye, shanhte shaman chyeju hkam la sai hte, mungkan ting hku nna, shanhte hku nna bai shachyam na hkyen ai. Rai timung, Madu Yesu myit da hku n byin ai. Karai Kasang myit da hku n byin wa gaw hpa baw ta? Asi n mu ai. Sun kaw sa yu yang, asi n mu ai. Asi n mu ai. Yawhan tara hkaw ai, Madu Yesu tara hkaw ai, Israela amyu ni n kam ai. Myit malai lu mu ngu nna tsun tim, shanhte gaw ndai bada htung tara ngu ai grai tsang ra ai majaw, Madu Yesu n rawng ai sha, anhte gaw bada htung tara kaw rawng ai mai byin wa lu. Gara hpung kaw mi nga nga yaw, hkalup hpung mi nga nga, jau Katolik kaw mi nga nga, nang gaw Yesu hte n hkrum ai htung tara kaw sha sa rawng taw nga ai, hpung jahpan sha sa rawng taw nga ai masha hte hpung wa. Ya Israela ni dai hku byin ai. Karai Kasang gaw shanhte kaw na re nga gaw tsun na tim, Karai Kasang n lawm taw ai, yu mu i. Hpa baw byin ai. Madu Yesu gaw myit malai lu ngu nna tsun taw nga, anhte gaw bada tara hpe e, anhte gaw hkan nang hkan sa taw nga, hpa majaw myit malai lu ra na, ngu nhtang hku she pawt wa gaw, Madu Yesu gaw dai hku tsun mayu, n re ai, Madu Yesu gaw, nanhte gaw moi chyaloi nhtoi kaw na yubak mara kap ai Adam yan Ewa a kasha ni re, nanhte a akyang lailen, nanhte a alu adan ni, nanhte a mai kaja amu bungli ni hte gaw, nye Wa a nta de n du lu ai, ngai hku nna rai ra, ngai hpe kam u, ngu Yesu gaw dai hpe tsun taw nga. Rai timung, Israela ni dai hpe n chye na nna ye, asi n si ai, ngu gaw dai re ai. Tsun mayu gaw, Yesu hpe n hkap la ai sak hkrung lam hpe tsun ai. Asi n si mat ai. Rai sa, dai majaw, sun madu gaw anyum taw nga ai. Kran kau hu, da, kran kau nu nga, sun galaw lajang ai wa hpe tsun nga, uyin mu i, gardener hpe tsun taw nga, rai gaw dai sun hpe gawn lajang ai wa gaw kadai? Dai wa gaw Madu Yesu, sun madu wa hpe bai tsun ai, Karai Kasang e tsun ai, ga rai nga, rai hkum rai shi, da, hpa baw ta nga, laning mi naw aten jaw rit nga, dai wa gaw, Madu e, dai ning sha gaw naw tu nga yu u ga, da. De a nhpang grup e ngai htu kapun nna hpun apawm na we ai, da. Dai hku naw lajang yu na, da. Dai hpang e, asi si yang gaw, da, tu nga u ga, da. Asi n si yang gaw, nang kran kau nu, ngu ga rai nga. Ndai gaw hpa baw hpe tsun a ta, nga yang e, dai hku Yesu gaw tsun kau ngut ai hpang e, laning mi naw la u, ngu ai ndai gaw, Madu Yesu mahtang lapran kaw e, shinggyim masha hte Karai Kasang a lapran kaw, aten ahkying hpe soi ya taw nga, aten ahkying hpe naw galu shangun taw nga gaw, anhte kamsham ai Yesu Hkristu re. Dai ngut ai hpang e, Israela mungkan kaw e, Madu Yesu namik kumla grau nna galaw wa, Lazaru hpe hkrung rawt shangun nna galaw wa, Lazaru hkrung rawt wa shaloi e, yup sun hku gaw mali ya ting rai mat sai, pyi manam sai wa hpe jahkrung dat ai, namik kumla galaw dat ai, ndai gaw hpa baw ta, ahpun hpe hkan pawm dat ya, ye, gawn lajang nna galaw dat ya shaloi gaw, masha nkau mi gaw galai shai wa hpe mu lu ai. Dai galai shai wa hpe Yuda htung tara kaw na, tara agyi ni gaw n ra nna Madu Yesu hpe sat na hkan gyam ai, ngu ai, dai majaw byin tai wa ai re. Rai gaw, ya nang gaw, anhte hpa baw sharin la lu ai rai. Dai ni, Karai Kasang gaw, dai hte maren ya Israela a labau tsun ngut sai, ya anhte na labau bai tsun ga, ya anhte bai gara hku hkam la na, ndai gaw langai hkrai hta mung anhte hpe Karai Kasang ga shaga nga ai re. Madu Yesu anhte kaw du sa mung grai na sai, sasana ni, sa shara ni a marang e anhte du sa ai. Du sa rai timung, anhte n gawn n sawn di ai, moi de, i. Rai timung, ya anhte ruyak tsinyam amyu myu a majaw Karai Kasang hpe bai chye wa sai. Nkau mi gaw, matut nna mung, mi at na Israela amyu ni zawn naw rai taw nga ai, hpa n gawn n sawn di nga, myit malai n lu hkraw, dai shara kaw naw pyaw taw nga ai. Rai gaw, sun madu wa, sun a galaw ai, sun kaw gawn lajang ai wa gaw, laning mi naw la u, ngu ai gaw, shinggyim masha yawng hpe, n kam n sham ai ni hpe mung, kamsham wa na matu, aten naw galu ya taw nga ai. Lawan wan kamsham wa mu, ngu ga rai nga. Anhte kamsham ngut sai ni mung, asi law law si na matu, aten jaw nga ai. Anhte a matu aten gaw jahkring sha rai sai. I, tsun mayu gaw, anhte aten naw lu nga, tinang asi si na matu, asi si ngu ga hpa baw, nawku jawng sa sha n rai nga, nawku jawng man man sa mung asi langai re. I, alu law law bang ai, alu ap nawng ai dai mung asi langai re. Sasana galaw ai dai mung asi langai re. Mai kaja lam galaw ai dai ni asi re ai. E, tinang gaw asi gade si sai kun? Asi n si wa hpe gaw kran kau na, dai gaw anhte Hkristan ni hpe lani mi tara jeyang ai anhte bai hkrum na re. E, n kam n sham ai ni hte gaw wan kaw nat kau na, ngarai hkrat na, kamsham ai ni gaw hpa baw ta sumsing mungdan kaw du shaloi tara jeyang hkrum na naw nga tsun da ai. Dai re ai majaw, anhte Hkristu gaw anhte hpe aten bai jaw da ai, laning mi naw la mu, la ya rit. Ndai laning mi ngu aten, yawng shinggyim masha ni ya aten lu taw nga re. Ning re hpe aten hpe manu n shadan ai sha, anhte kam ai hku sak hkrung kaw na, anhte kam ai hku Karai Kasang e mu aten n jaw ai, Madu Yesu ra sharawng ai hku na anhte sak n hkrung dan ai. E, ndai ni hpe anhte ni myit malai lu nna i, anhte gaw grau nna shawng de shakut na matu, re ai lam hpe mu lu nga ai i. Ya kadai mung kadai n mai masu ai i, tinang gara hku sak hkrung nga ngu, tinang sha chye. Tinang hpa baw naw galaw ra ngu, tinang yup mang ni n hpring n tsup shi ai ngu mu, tinang sha chye nga ai. Ngai myu sha a matu hpa baw naw galaw ra ngu, nang myit da nang sha chye. I, ndai gaw yawt nanhte, ndai shawa masha ni hpe hkrai tsun nga n re, nye hkum, ngai hpe mung ngai hkaw la taw nga, ngai mung galaw ra ai lam ni grai naw nga, rai n lu galaw shi ai, ndai ni hpe aten jaw taw nga Karai Kasang re, ndai hpe anhte bai shadum la lu ai hku re i, anhte a langai hkrai a sak hkrung lam, ndai grai ahkyak nga ai, hpa majaw, lani mi tara jeyang wa shaloi, sadi dung kangka ai mayam wa e, ngu nna Karai Kasang tsun na, anhte hkam du na matu, jin jin rai sai kun? E, n kam n sham ai, Yesu hpe kalang mi mung n kam yu ai ni a matu chyawm gaw, myit malai lu nna me e, Yesu hpe ngai hkap la nngai, ngu nna, sak hkrung lam nnan de kayin shang wa na matu, mai nga ai, ngu nna mung tsun lu ai. Hpang jahtum hku na mungga gaw hpa baw ta? Esaia laika daw kaba 55 kaji 6 kaw na 7 hta, Yehowa hpe mu lu ai aten e shi hpe tam mu, shi naw ni nga yang, shi hpe hpyi shaga mu, nga nna e tsun nga ai re. I, ndai gaw, Yehowa hpe mu lu ai aten ngu gaw, n mu lu ai aten mung du wa na, i, ni nga ai aten ngu gaw, n ni nga, n ni mat ai aten mung du wa na, ngu hpe tsun da ai re. I, mati tu ai ten mati sa hta ai zawn, i, ndai hparang gawng ten hparang sa hta ai zawn, i, shi a n tu ai aten ngu nga ai. Dai re ai majaw, ndai gaw, aten hpe hkungga lara di nna, mai kaja lam magam bungli hta, Karai Kasang hta ngang ngang tsap let, tinang galaw ra ai Karai Kasang shangun tawn ai hpe lawan wan galaw na matu, anhte hpe aten jaw da ai, ngu nna ndai Chyum laika hta mu lu ai. Dai re ai majaw, anhte gaw ndai maihpang hpun ngu ai ndai gaw, ndai hpun hpe mu shagu, hpa baw hpe dum ra na ta? Aw, tsabyi sun madu gaw Karai Kasang, dai tsabyi sun kaw maihpang hpun hkai da i Karai Kasang gaw. Bai na she, ndai maihpang hpun tsabyi sun ting hpe yu nu lahku taw nga, lajang ya taw nga Madu Yesu. Dai gaw asi si na lit gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni rai nga ai zawn, mungkan shinggyim masha ni yawng a lit re ngu hpe dum taw nga ra ai. I, asi n si hpe Karai Kasang mu nna kran kau mayu timung, sun gawn lajang ai wa gaw aten naw jaw ma taw nga ai. Ndai gaw hpa baw da? Anhte ya aten jaw hkrum taw nga ai laman gaw anhte lawan wan shakut nna me e, Karai Kasang a man hta e lani mi, myi man pa lu u ga, ngu na me e, ndaram mi hte e garan kachyan dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.